इदु संबुगूडतुन रोपो गावगडतुर पेद्दलकु पाटलालूर अनि देवरूर आने उंडे नाटनूर चोकट वेडिलकु मंतिटु। उंडे बुजुर्ग मायनलिकु बाईकु वेडिल मायनलिकु बाईकु मिरट मंतिटु। अदेवेसु नाटनूरु यूथ कांडीर म्हणजे नवयुवकु मिरट मंतिटु। अदेवेसु मावा बुचलिकु मीक समदीर कुन गिरे गावगडतूर अनि दूसरो नाटनल गिरे केंजले वातिटु। आहने पाटलाली देवरूर दूसरो नाटनूर गिरे मी समदीर पादाल कुन गिरे दंडोस मुजरा कीसेरु। समदीर गिरे राम राम, जय गुरु। ते कार्यक्रममु केइसिकुनु नेटा दिवसु इगे चोकोट इर्तिटु। 1 तारीख नगा ते नाटगा बचोरो प्रशांतते प्रेमते केइसिकुनु कार्यक्रम नगा रंडु कोया वेहानंजरू वेहत काड़की इगे वाई वलाता। सत्संग नगा ते इद सत्संग नगा बव गिरे नन कोयान पश्यानो ते अव सत्यत रोपोन मंदनो, अव मा जिनगनीत रोपो बताम बताम ते जो मंतंगो, आपति सापति, चोकोटु सुखमु, वाइटु दुखम ते अगा इव समदी गोष्टिंग काम वानो, काम वानता नहीं, हमेशा काम वानता माइनन। ते इवेकुनु मरट बारी हीन सत्संग किरमड़ो, बतत लासी इरमड़ो इतेक माइनन के पिसा गतित लासी सुखम दुखम इनवल मंता। ते सुखम दुखमुन करी कीसी माइनल मुने सोंदन लासी, सुखम नगटल आनंद प्राप्त कियान लासी, आनंदमुन पुटुसन लासी माइनल इव सत्संगक इरन रोप वांता। सिले ते पिसा गति मावा माक मंता, बहाने मनी पिसांतट, बोनाई मनी बदे सबने बदे गिरे उंदी लेखते पिसांतट। बहान गिर मंदंतटो। मानव जीवितमुन रोपो सुखमुन लासिनी संदि कीमा। चलते जनावर कुन सुखम सिले, जनावर कुन दुखम गिर सिले, हान अव पिसांता, बती माइनन सुखम गी मंता अनि दुखम गी मंता। ते इदु सुखम दुखमुन रोपो हरवरोर माइनल बस्केट गिर पूस कीते सुखम ने मंदनरा, चोकोट मंदनरा इंते। वाइट नंगी काम कीनीरु, करब नंगी काम कीनीर, मती सुखम ने मंदना इंते। बोरगिर इनूर नन दुखम ने मंदना, नन खराब आसी मंदना, बोरे इनूर, समदीर सुखम ने मंदना इंते। सूरा, बोरगिर इंतोर, अरे पापना धंधां कीवरा, पाप कीवरा, पुण्यतां काम कियानरा इंतोर। पापना तनगिर की इंतोर, पापना धंधां तनगिर की इंतोर, मती पाप कीवरा, पुण्य कियाना इंतोर। सूरा, उंदी गोष्टी वड़कने पुण्यता गोष्टी वड़कना, पापना गोष्टी वड़कवा, चोकोट मनो। पाप स्थली रांते चोकोट मनो, पापना गोष्टी वड़कवा इंतोर, वड़कंतोर पाप नंगे गोष्टी बती पाप नंगे इंतोर, पुण्यता नंगे इंतोर इचुये। ते इवेकुन मरट बस्केट गिर करी कीसी जीवितमुन रोपो पुण्य इतेक बताल, सुखम इतेक बताल, आनंदम इतेक बताल, बततुन आनंद इंदवांता, बततुन पुण्य इंदवांता इनवल बत्ते सबुत मंतयो। अद सबुतुन लासिन सत्संगना कार्यक्रम इर्ति, मी सत्संगनगा ननगीर वायवलाता। चोकोट धन्य धन्य ते कीसिकुन मीकुन दंडोस मुजरा कीसेरु। नेड़ जो इद सत्संगनगा जो बताल बुद्धि सीनुरु श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबाल, ओरु इचोर परस ज्ञानम सीतोर। ते इद ज्ञानम ना बुद्धि तगटल बचोरते जो सुखमना शांतिता प्रेमता भक्तिता पुण्यता आध्यात्मिकना अनि धार्मिकना बचोरते बुद्धि सीनोरो, अद बुद्धिता नेडु चर्चा मीवा इद नाटे म्हणजे संबुगूडतगा नेड जरगार इंजीकुनो ओर श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबना पादल कुन दंडोस मुजरा कीसे शुरू कीसे मंतन। समदीर गिरे जय गुरु। ते सुखम इनवल पदम, समदीरक सुखम पहाजले, जत्ती जनावर समदीरे माइनल इर्गिर सुखम पहाजले। सुखम पहाजले ते सुखम ना ज्ञान गिर पहाजले, सुखम ना विधुन पहाजले, विधुन म्हणजे ज्ञानम। सुखम ना ज्ञानम पहाजले। सुखम बहाना अंता इतेक सुखम ना ज्ञानम करितेकेन सुखम अंता। धनम समदीरगा मनंता, धन मनंता समदीरगा। बोनगन सिले इनवल सिले, धन मनंता। धन बोनग गी मनंता, बोर बातोर, बैमनितां काम कीते गी धन प्राप्त अंता, ईमानदारी ते काम कीते गी धन प्राप्त अंता, म्हणजे धन पुटंता। मरट पाप ना धंधते गी धन कमाई किया वांता, पुण्यते गी धन कमाई किया वांता, बदे गी तरीकते धन कमाई किया वांता। मती अद धन बतलते मरट कमाई कीतेलो, तान हेंदक सुख पहाजले मंता। चूड़ा, धन म्हणजे येडू रूपकने धन मनंता। चूड़ा, लक्ष्मी येडू रूपकने मनंता, लक्ष्मी येडू रूपकने, येडू फैरिने मनंता, येडू फैरिने लक्ष्मी। चूड़ा, उंदी अनलक्ष्मी, गाटो तिनवल, अठरा धान्या, समदी अठरा धान्या तिनवल, पंडी, पालुंग, दानांग, पेड़ेक, तानांग, बाजींग, पालांग, समदी प्रपंचम ना कीते के उंदी। अदु अनलक्ष्मी, म्हणजे गाटो तिनतटु। धनलक्ष्मी, रेंडवता, चूड़टु। रेंडवता धनलक्ष्मी। धनलक्ष्मी म्हणजे सोने, चांदी, मूरा, कोंदा, समदी धनलक्ष्मी। इव समदी धन आंदु। सोने, चांदी, हीरा, मोती, पूरा इव समदी धन। इद धनलक्ष्मी। चूड़ट, तान गोटी ता केरंतटु, तान सोने त रूपमने रोन इरंतटु, पूजा कींतटु, दिवाड़ी नेटी, दसरा नेटी, पोरत नेटी, ई तान कही दिवसकु आते का अव दिवसकुन कींतटु। इद धनलक्ष्मी। चूड़ा, अगा अनलक्ष्मी, इगे धनलक्ष्मी। चूड़ट, इव सोने, चांदी, कोंदा, मूरांग, इद धन, इद धनवा, इद धनलक्ष्मी। इद धनलक्ष्मी पजे जो मंता, अदु धैर्य लक्ष्मी। हिम्मत ना, बुद्धि ता, बलम ना, बलम ना, ताकत ना लक्ष्मी। चूड़ट, मूडव लक्ष्मी, ताकत ना लक्ष्मी। मायनन कु बुद्धि पाहिजले, बलम पाहिजले, ताकत पाहिजले। इद जगनगा मंदनते ताकत पाहिजले। इंजरिते धैर्य लक्ष्मी, अदु ज्ञान लक्ष्मी। चूड़ट, विजय लक्ष्मी मंता उंदी। विजय लक्ष्मी चूड़ट, बदु नालगवता। विजय लक्ष्मी नालगवता। विजय बगा सोडिते मा गोष्टी ताकना। बगा सोडिते की मरट बता वेहते की वो सुखम खरे मायना, सुखम आयना। इचु चिद्दु विजय लक्ष्मी। मरट बद काम पीते गिर चोकोट ना, इद काम पीतिटु, नेड़ तैयार कीतिटु, मंदिर तुन चोकोट कीतिटु। मी उंदी विजय मासी सोडिता नाटुन रोपो, सत्संगम इरतिटु, इद गिर चोकोट नाता, चिदु विजय लक्ष्मी। नालगवता। ऐदवता धमधान लक्ष्मी। हमेशा मा रोन येडून ते लक्ष्मीक पावे मायना, अद धमधान लक्ष्मी। म्हणजे भाग्यता गोष्टी, भाग्य लक्ष्मी इंटु। ऐदवता। चूड़ा, ऐदवता धमधान लक्ष्मी। म्हणजे हमेशा महागा शांति नांदे मायना, हमेशा महागा सुखम नांदे मायना, हमेशा महागा जाति वाइर, परजाति तोर वाइर, बोरे गिर वाइर, अरे वेरिते चोकोटनोर इनवल गोष्टी मंदना, वेनु कांडीर चोकोटनोर इनवल मंदना, वेर मात्रम चोकोट पद्धति ते ताकांतोर इनवल मंदना, अद धमधान लक्ष्मी। ऐदवता। आरवता भाग्य लक्ष्मी, भाग्य लक्ष्मी, किस्मत लक्ष्मी। म्हणजे इंतेर चूड़ा। किस्मत ने मतरा पापम, वोर हान हान सोने वटे, आगम दूसरोर वासी पातोर, कालुर उंता इंतट मरट चले। किस्मत, भाग्य इंतट, रेषा इंतट चूड़, इद भाग्य लक्ष्मी। म्हणजे बतलते जो अनंत जन्मना पुण्य, चूड़ा भाग्य ते के अनंत जन्मना पुण्य, बतलते जो मा गड़े मायवल चोकोट वाइट न मतयो, अदु वाइट गड़े मायवक ने बत्ते चोकोट गड़े मातयो, अदु भाग्य लक्ष्मी। चूड़ा, इद लक्ष्मी, भाग्य लक्ष्मी। इदु भाग्यता लक्ष्मी, इचुडु चिद्दु। म्हणजे समदी चोकोट गड़े माता इनवल अर्थम। अनि आक्रिता जो एडवता मंता, अदु संतान लक्ष्मी। एडव संतान लक्ष्मी, म्हणजे बोर आंदी संतान लक्ष्मी इतेके, इके समदी प्रपंचम ना मंतांग की बाई जातिक समदी संतान लक्ष्मी। विरट इनके गिर गिर विचित्र में समदी बाईक पूरा जगनगा। नावा बेयनल पीते के, नावुर सेलाड़ तक्का इनके इगे मंतेर वीर समदीर विरट गिरे। ई संबुगुड़ा तगा इंटुन दूसरो गुड़ा तुर गिरे, बदे गुड़ा ता बद गिर बाई मनी। संतान लक्ष्मी। चूड़ा, म्हणजे कांडी नगटल कांडी, कांडी नगटल कांडीर, कांडीर अगटल कांडीरा जन्म वायना। इद जरिते मर्मी नगटल मर्मी, मर्मी नगटल मर्मी ताकना, इद संतान लक्ष्मी। म्हणजे रोता बाई, चूड़ा। तीऊ सेलाड़ी एड़ू लक्ष्मीकु, अनलक्ष्मी तट चूड़ा। तान भूलक्ष्मी गिर इंतेर चूड़ा। चले, बोमी तले पंडांतांग की, इचुड़ इदु। बसकेन अनलक्ष्मी जे पाटा ता वांता, बसकेन भूलक्ष्मी जरगिरो, अंता गेटल पंडंतांग अवकुन तिंतट, मरट पिसंतट, जीवराशि पिसंता, प्रपंचम पिसंतर, इचु चिदु लक्ष्मीकु। ते इवे मा नाटे बहन नांदे मायना, अनि इवे बेहंकु नांदे मायवेक सोडितेके नाटकु बहन मंदंता। इचुड़ इद गाव गड़ व्यवस्था ता कोया। नालुंग गड़ा मंतांग, गाव गड़ा उंदी। वरवगड़ म्हणजे पाटां वेसुड़ी रेंडवता, मूडवता देवगड़ म्हणजे पेनक वेन की जो देवगड़ तु निर्माणम कीती। बोना देवगड़, हनुमंतना देवगड़। तेले म्हणजे पेन गड़, पेनदा उंदी टीकाना। उंडे नाटे आवलिक बव बव आकी मंतांग अव गिरे। पेरसा पेन की मोकम ते मंदवच। अव गिरे, इचुड़ इद। ते हीनु ऐदवता आक्रिता राजगड़ा, नालगवता राजगड़ा। ते इदेन रोपो लक्ष्मीना पात्र बतल, लक्ष्मी बहन नेरुसना, अद बहन मते कि इद मुने दांता, लक्ष्मी तक बतल, सुखम मंता कि दुखम मंता कि मुंडे बतल मंता इनवल इचु चिद्दु। चिद्दु माइनल ताकना। ते बसके ते ओनगा लक्ष्मी मनंतयो, इव सेलाड़ी एडु लक्ष्मीक ओनगा नांदे मंतंग ओना रोनु, चूड़ा वर्व ओना रोन नांदे मंतंगो असके पूर्ति स्थायिता संपूर्ण सुखम मंदंता। अनि इव सेलाड़ी एडु लक्ष्मीक नांदे मानेके गिरे संपूर्ण सुखमुनु दुखमुनु बाजु वोयवल बतलते मंदंतयो। अदु सन्नी नवग्रह इंतेर चूड़ा, बुद्ध शुक्र सन्नी इन वेहंतेर महात्मलिर पंचांग सोडुलिर वीर, सन्नी ते इदु सन्नी बेंदल वांता, चोकोट पिसेर पिसेर मनेके अदु सन्नी बेंदल वांता, सन्नी बगटल वांता, चाहड़ियन रूपमने वांता। उंदी चाहड़ियल बाई तेरे, चाहड़ियल माइनल तेरे, इचु वेन रूपमने वांता। ते निमेट इनकिट के हंदक बदो रूपमने वाता, इनकिट बदे रूपमने सेले, चाहड़ियलिक बचों बाईक मंतंगा, अव सन्नी रूपमे। चाहड़ियलिर माइनलिर, चाहड़िंग कुचड़िंग कीवलिर, जगड़ांग कीवलिर, बचुर ते नाटे मनंतरो, वीरु अव ग्रह रूपमे, वीर संकट रूपमे। इचुड़ चिद्दु। इदु सुखम सिलवक कींत। कूब वेले मंत, धनम मंत, अन्नम मंत, तिनले मंत, कांडीर मंतेर मति चाहड़िंग कुचड़िंग लागसिकुनु, सत्रोल जगड़ा मोपातंग इतके, अग सुखम सिले। अग सुखम सिले। ते अदु सुखमन बतलते, दुखम लागसी मंत। अदु सुखमन, दुखम लागसी मंत। म्हणजे दुख म्हणजे खराब आसी मंत। नाशे मासी मंत। अदेन चोकोट कियाने तेकेन पेद्दलकन काम मंत। पेद्दलकना काम मंता, बोर पेद्दलकना काम मंता, नाटनूर पेद्दलकना काम मंता। चूड़ा, नाटनक बोर बोर पेद्दलक मंतेरु, पाटललीर मंतेर चूड़ा। पाटललीर मंतेर, पहिला पेद्दल पाटलल, पेन माइनल, पहिला पेद्दल पाटलल, चूड़ा। चूड़ा, वेर बचोर चोकोट कियाना अद नाटुन, खूब चोकोट कियाना। हर उंदी रांडे वेयलो गी सुखमने मत पाहजले, हर वरोर माइनल सुधरन वाता पाहजले, हर वरोर कांडी मा नाटने बुद्धिवंतल जन्म वाता पाहजले, बुद्धिवंतल तयार आता पाहजले, चोकोटना साड़ा करीता पाहजले, इचु चिवेकुन सूड़ा। चिवेकुन सूड़ा। चिवेकुन पोरोन अद्दूरिरन। अचित पाटलना काम। मा नाटे समदे दुखम, दरिद्रमक, बेमारिंग, साड़े साती, इव बचोंग ते मंतंगो, इव वायवकने मंदना ते नमोड बतल कियाना इनवल, अद देवारी सूड़ाना। सूड़ा। अचोर, इचोर पेरसा मंता, इचु वीर पेन माइनलिर आंदी। बति अद नाटुन हान नेरुसन। अद नाटे हान वागे मायना। अद नाटे हान मंदना। इचुड़ इदु पाहजिन। बति मा बुद्धि बहान आंता, मा मन बहान आंता, बाहके मांता। बतान ते दुसरोक, आयोंग अव लपड़ानके नेंसी, आयोंग अव जगड़ानके नेंसी, आयोंग अव चाहड़िनके सोंजी, मा मन बाहके मांता। अदेन लासिने जगद्गुरु तुकाराम महाराज बतल इतोर, आधी मन घ्यावे हाती। बतंगे पीवल सिले। बतंगे पीवल सिले, बदे पेनदे गिर काल करवल सिले मोदोल, मोदोल बततके पियलागर, बततुन कियलागर, असके पेन पावे मांता। जगद्गुरु तुकोबारायल इंतोर, आधी मन घ्यावे हाती, मग पूजावे गणपती, मग पूजावे गणपती। पेनकने दाकिटु, चोकोटनय कोयान बति, मोदोल मी मंदुन पियट, इद बदमाश मन। बेके गी सोडियंत, चाड़ीने सोडियंत, कुचड़ीने दांत, बैमानी कीले दांत, बेके गी सोडियंत इत्तोर जगद्गुरु तुकाराम महाराज। हाँ। जनता हो, आधी मनाला घ्या तुम्ही बस। त्याला आवरून घ्या। मग ते कुणाकडे जाणार नाही तर। नंतर तुम्ही पूजा करा देवळात जाऊन। मग देव तुमच्या दूर आहे का? मी पावत नाही असे म्हणता का? नाही, म्हणत नाही। अदेन लासिने पेन वेले लक सिले, बति माइनल शुद्ध सिलोर, निर्मळ बुद्धीते सिलोर, सुदृढ सिलोर, सद्बुद्धीते सिलोर, सद्गुणते सिलोर। चदेन लासिने आधी मन घ्यावे हाती इतरो। मोदल नी मंदुन पिया, तरतुर आंता, बेके गी दांता, बोनंगे वड़कंता, नासि कींता, चहड़िनेक दांता, पापना दंदने दांता, बेके तेर खराब आंता, चदेन लासी मोदल तेन पिया इत्तो। इचुडु चिद्दु बत्ते मंता इदु सिद्धांतमु, मोदल नाटनूर गावगड़तूर माइनलिरगटल पाहजिले मंता पेद्दलकनल। इचु वीर आचरण नेड़ बच्चुर ते डगडगुक वेड़िलक मंतिड़, बच्चिले एगे मंतिड़, बच्चिले पुण्यवंतलीर सूड़टु। ते इदिग्गेटल वासेर, वासेर, वासेर मुन्ने सोड़ितके, पेंदक सोंदन लासी, पेन माक महगटल गुलवेले लंगो, पेन लक सिले, पेंदुन करुम्मे मरट मंतटु। पेंदक लक सिलवटु, मरट करुम्मे मंतटु। इचुडु चिग्गे पियंत सूड़ा। चदेन लासिने बसकेड़ गिर मरट बद गिर विचारम कीनेके, पहिला मा मंदुन आवरी की सीवन सपने सोंगुन वायवा। शरीरमना सोंग मंता। शरीरमना सोंग मंत, सपनेन सोंग वायुस अंत, मंदुन भंग कींत, बेहोश कींत, मल्ल जहवलो, सायवलो, पायवलो, तनय सायवलो, तनय बदनाम आयवलो, तनकेन मोक पाप आयवलो, वोनके पुण्य आयवलो, बतय सोंच कियो, अदु सोंग तान क्रोध इंजरिते। इचुड़ चिद्दु सोंग इनवल माकुन पसी कींत। अदेन लासिने पहिला नाटे वागे मायन तेक बाईक दादलीर बोर गिरे, उंडे जागनाग मादातनूर मतेक नोमोड गिरे, नन गिरे, नन गिर मन तरतुर आसी नावा गी बंगाते, नाक गिर पाप लागंत, नाकुन गी सुट कियो। इचुड़ी ईतल महाबदमाश इद मंदुनो मोदल पियलागर माइनल। तानु तनव बुद्धि तग्दय लागर। अदेन लासिने महायोगी वेमन्नल इत्तोर। विनदगुनेव्वरु चेप्पिन विननंतने वेग पड़कु इत्तोर। सूड़ा। महायोगी वेमन्नल गिर सेम इने वेत्तोर, इदेने वेत्तोर। सूड़ा। मावा आंध्र राष्ट्रमनोर आंदुर, वोर बेंकु महाराष्ट्रतोर आंदुर। सूड़ा। विनदगुनेव्वरु चेप्पिन विननंतने वेग पड़कु इंजेर इत्तोर। अरे नायना, चेप्पेटोळ्ळु बागाने चेप्तारु, बागाने बोधिस्तारु। कानी नुव्वु कोंचें संशोधिंचु, परिशीलिंचु। दानिनि स्वीकरिस्तुन्नप्पुडु इदि निजमा, अबद्धमा अनेटटुवंटि संदर्भाललो नुव्वु दानिनि ए मात्रं परिशीलिंचकुंडा मुंदु माट्लाडकु, तोंदरपडि माट्लाडकु इंतोरगा, चूडा। सपसिपासि बदगिर बोरे गोष्टि वेहतेके, अदु गोष्टितुन सपने वड़कसिकुन अगटके महमा। कि तान पोरो संशोधन कीम, इद करलान, माके पोरतो तरवलान, कि चोकोटनान मुन्ने वोयवलान, कि इद नासि कीवलान, कि चोकोटना कीवलान, इनवडुने विनदगुनेव्वरु चेप्पिन विननंतने वेग पड़कु इत्तोर, सूड़ा। ते वेहत बरोबर तान तरतुरासिकुन सोंगुन वायमा, बोने रांगमा, टिंगल कीमा, बोने बदे तरीकते बेहंकुनु अपमान कीमा, तान चोकोट सोध कीसी वेहनल मंता, काम वानल मंता ते वेहाय तोर तू। महायोगी वेमन, इचुड़ी दे सिद्दु। ते ईतडुन करी कीसी मंदुन आवरी कीवल बत्ते कोय मंता, पहिला नाटे मंदुन आवरी केना। बोनंगिर मनसुकुन आवरी केना। बोर गिरे, बाईक दादलीर, ईतल मन आवरे मातेके समदी आवरे मांता, मारो पड़ा समदी आवरे मांता। मंद गातल सोच वाते कातल चोकोटना विचार वाते समदी आवरे मांता। इद आवरे माता मने मुन्ने बतलते सुखमुन प्राप्त कीवल मंतयो, अदु सुखमुन तनव तन पुटुसंता। तनव तन पुटुसंता, सुखम पुटंत मात। सुखम बैवेले लक सिले, सुखम बचोरो लक सिले, सुखम गिर रोपन मंता, दुखम गिर चेतत रोपन मंता, बाहिडाल सिले, रोपन मंता। सुखम आतेगी रोपन मंता, दुखम आतेगी रोपन मंता। मती तान करी कियन लासिन माव मन सुदूड़ मंदलागा, सिद्ध मंदलागर। चोड़ा अदेन लासिने महग बतल वेहतेर, सुड़ट। वीरते हीन वेहतेर, इक वेमन्नल हान वेहतोर मंदुने पियंगे। इक जगद्गुरु तुकाराम महाराज मंदुन चोकोड़ सुड़रे, पियरे, आवरी कीसिररे इत्तो। महग बताई वेहतिल, महग गिर वेहतेर। बताई वेहमकेन वलसिले, महग गिर वेहतेर। सूड़ट। महग गिर वेहतेर बती तान मरट करी कीवकने सोडितट। ताना विचारमने सिलवकने सोडितट। तान पोरो संशोधन कीवकने सोडितट। इचुड़ी चिद्दु। चदेन लासिने महग गिर उंदी पाट अइते, दिवड़ितगा पाट मंत। माव भाषात रोपो पाट। भजन ते वेलेटिर वेले लिही कीमकी, बती सूड़ट। महग बहानिर ते दिवड़ितगा। कुकुतारंग सीता योन बोन महल। मा नाटे बाईक वार्ता, सूड़ट। मरट बतल कींतट इते मजाकने वार्तर इंजे सूट कींतट। सूड़ट। बदो उंदी सबने वार्तर इंजे सूट कींतट। इद वटी येंचेर वारवले पाटा इंजे सूट कींतट। अनि बातांते चेहड़ी कीवलिक पाटां, खराबनां पाटां, बत्तेर उंदी बाईकुन रांगवलिक पाटां, उंदी पेडीन रांगवलिक पाटां, इता बगड़को आंतंकी, अवेकुन खूब कूसीते येंदंते, मरमिनगा वाटसी, बगकतेर वाटसी, अनि सतेता पाटा मंतंका के बोरे केंजूर, जवान केंजूर, मातरी केंजूर, वेडिल केंजूर, बोरे केंजूर, वटी, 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 वटी सोकने वारने जरेन वारतेर, बतल इंतेर सुड़ट आन। मा नाटे दिवड़ित गुत्तेक उंदी विचोर करस पाट वार्ता, सुड़ट, मा उर पेद्दलकुन लासी, मा नाटनूर गाव गड़त लासी। कुकुतारंग सीता योन बोन महल, कुकुतारंग सीता योन आयो। कुकुतारंग सीता योन बोन महल, कुकुतारंग सीता योन आयो। इचोर कुकुते मड़ी कीतेर, सोबता, इद बोना, नाटनोर पाटलन पोरो वारना, नाटनोर मुख्य माइनन पोरो वारना, सिलते वो डंडरीतोर बोरते मंतरो, वोन पोरो, इंकी गेटुर मी पेद्दलकना वड़की सिले मती, चूड़ा। बच्चोर पेर सद पाटा। वारे वा या जावे वा, जिम्मेदारी महल। यारे वा जारे वा, जिम्मेदारी महल। चूड़ा। वारे वा, जारे वा, जिम्मेदारी महल। बतता जिम्मेदारी महल। चूड़ा। इगे नाटे बचूर पेदलक मते, इगे नाटे सोनी वोतड़ बाई मंता। तानगिर रोन जिम्मेदारी महल। नाटे पाटलाल मंतोर, ओनगिर जिम्मेदारीत महल। देवरी मंतोर, जिम्मेदारीत महल। बोरे उंदी बत्तेर पेंदुन इरतोर। ओनगी जिम्मेदारीत महल। नेंड विचोर पेरसा मंदिर तेहतिट मिरट हनुमंतन। इदगिर जिम्मेदारीत महल आयो। हनुमंतल मा नाटे जिम्मेदारी, माकुन रक्षण कीवल जिम्मेदारी, बची कीवल जिम्मेदारी, बचोर पेरसा जिम्मेदारीत महल, इनवल पाट तरतम नक मंत। मरट समदिर जिम्मेदारी तुर आंदट इनवल अर्थ। इजुड़े गाव गड़तु, मी संबुगुड़तुर गी पेद्दल पाटललि देवरु मिरट गिरे, नाटुन सुधरी कीवल त जिम्मेदारी तुर आंद। नाटुन टुकड़े कीसे मंतर ते उर जिम्मेदारी तुर आयो। उर नाशडम कीवलीर आंतेर। अनि नाटुन सुधरी कीवली ते जिम्मेदारी तुर आंतेर। चूड़ा, यूथ कांडीर गिर मनंतेर नाटुन रोपो। सूड़ट, यूथ कांडीर। ऊर सुधरी की कमी जरेन यूथ कांडीर मुन्ने अंतेर कि ऊर आऊर जगड़ां कीसेर, ऊर आऊर परेशान कना गरसेर, ऊर आऊर बेकतेर सोंजी टक्कर कीसेर, काल पुरुसेर मत्तेर ऊर बगट जिम्मेदारी तुर वरो कांडीर नंग वेड़िल माइनल पूछ कीतरु। मंजे अवाल बाबू वीर बहानी रना, इधर सोरिक बहान कियाना, ऊरो हिसाबने मंदाना, वीरो हिसाबने मंदाना, तेके कांडीना हिसाबने कांडी पसंद कीसी तरानुरो। अवन गिर मेचिले, बाबोन गिर मेचमकी, काकोन गिर मेचमकी, अक्कोन गिर मेचमकी, बोनुरे बोनक मेचमकी, बोन आई बोन बदे काम कीमकी, अद पेड़ी बगड़ आता। पेड़िंग ते पाहजले, माणसोन को बाईको पाहजले, बाईकोन को माणसो पाहजले, सूड़ू इटू। तेले वीरी वीरक ते पाहजले, बतां क्या रे क्या के सूड़ंतो, बावल गी चोकट नुरे मंदनुर बती, बेये गी चोकट नाई मंदर बती, ना वेलो केंजस के वेलो सेड़िते नन पीसो परोन। इंजेर वेर गी तान पजे बोची पीसी सोड़ी अंतोर, मंजे वेना जिम्मेदारी तो महालांदी आयो, जन्म सीतेर, सीतेर खतम, अंटी पदी जन्म सीता पिलतुनो। हेले, अउ वावकुन तिंजी नासी कीता, इव वावकुन नासी कीता, बावगिर वावकुन नासी कीता पदी। उंडे मल मुन्ने ते पिला वाता, अद पिला गिर पेसीसी सोड़ीता बेके, यो तान मनंताई, मा काको मनता इंजे मनंता पदीत की, मा बावल, मा बाव पदी आन इनवल मनंताई, इद बेये पदी इनवल मनंताई, पदीत मोड़े आते माइनल बान, बचिले चोकोटना वाड़तोर पुण्यवंतल वेड़ी नगड़ प्रश्न, सूड़ट। मनंतागे, नैक गिर इंतागे, बसके निंतनो, नैक नैक मीरे माते झगड़ां कींता, बाव पुती चोकोट मनंता, चले? बती इदु मा काको नय आंदु, इदु ढोगी नय काको नय इंतागे, इनो। सूड़ बिटो। इदु बावल नय आंदु, इदु बेये नय, अवकुन बतान ठावा मनता, इची इन बसकेट के आयो। ओड़किरा। इन बसकेट के आयो, के तिड़की नन गी मरमिंग आतोरु, नाकुन रंड मूंद साल केपसी केपसी वेड़िन जूलुम मरमिंग कीतेर। वेन मरमिंग कियान आयरा, वेर सन्यासी मनवांगे, चूड़ा। बाबान गन वेहची, फुलाजी बाबान मरमिंग कीले लावे कीते, चूड़ा। नन जेल ते सोंजी सूड़ तगिरायो, चुट्टम नगिरायो। चले, इन सोंजी सूड़ांते सूड़ांगे। इंकेट बहन वात जमाना ते पार दांतेर कांडिर कांडिर सूड़ांते। बेंदक पेसी अंता, बेके होड़ी अंता, सूड़ांते। मोकरते वेहुर गिर नेंडिगे वानतेर इंगे। नन कई लोकुरकुन सूड़ांतन। दानतेर सूड़ते मन, नन आन सूड़ तगिरायो। ना वेलो ते आन सूड़ तगिरायो। वीर मोदडल वेन जोड़ी कीवल, जोड़ी कीवल। मून साल करसिकुन जोड़ी कीसिन फेक कीते रात्री। सूड़ा। मामूली गम्मत सिले आखिरी। अद कारी मनी, बूरी मनी, मती जोड़ी कीते। ममोड़ नाव बतल मतलब इंजरी ते के, ई जोड़े मत्ते मला संसार मत्ते, वेयलोग गी मामूली डटी कींता, रोन चेले, बतल टूटी सोड़ीते की डटी कींता, हींता। अदे नाची, ई तडगारो वंजे सूड़। ते इद जिम्मेदारी पादले, सानल वेरी सूड़ा, वेना पसंदने बुचान सूड़तोर, वेना पसंदने तुंगतोर, वेना पसंदने समदी कीतोर, मल बेहेंकुन ताना पसंदने मारी ते बहान आंता। सूड़ा, चले? पसंद ते कीतेर इंदा कंदको। बतिंगे वीर वेड़िलकुन पोसी की वेक सोड़ीतेके, जागे पेसी चिक ताना पसंदने कातोर की, वेना पसंदना चिले, बावल गी सोड़ीतोर, बेये गी सोड़ीता, काको सोड़ीता, मामलीर सोड़ीतेर, काकालीरा मर्यादा चिले, पेपीरा मर्यादा चिले, नाटनूर वेड़िलकना मर्यादा चिले, नाटनूर वेड़िल बान रा, मन रा रामो, उन्दी जागा मन रा, ज्यादा वेते सेड़मिते कर पी सोड़ी जाता। आतु, हके सोड़ीतेक पाती के जिम्मेदारी महल बहान आयना, बतताई जिम्मेदारी सेले, पाप टोड़की सेले, वन पुण्य वोड़की सेले, कथा। मनंताई, इचुड़ी हिन कदी क्या है।